Pues nosotros somos Trío Ilusión de aquí en Ocumicho, Michoacán, por acá los integrantes, pues un servidor, Miguel Ángel Zacarías, el líder pues aquí del grupo, del trío. Aquí mis hijos, Miguel Ángel, el acompañante. Y acá el requinto, Juan Manuel Zacarías Hernández. Por ahí pues les vamos a interpretar una pirekua que es pues acá de la autoría de su servidor también. El título se llama Ay, qué suerte, una pirekua que pues por ahí la grabamos ya hace algunos años ahí con un grupo. Y pues ahora les presentamos aquí con el Trío Ilusión. Y pues dice más o menos así. Ánimo, échale. Un, dos, tres, cuatro. Jupirai, qué suerte. Engañito kari chuparakpiña, ayangu kuarinksïni nirasïngia. Xenandi okuski, nónema natsiska, ísï kusïni, xásïni tirikia. Ka itsïni arhisïndi. Andiristu xáni kauirinamkia, andiristu xáni ukurandirikia. Ka ji no masïni uera ueraxani, ka ísï arhiaxani, kumpikuarheraxankia. Ka ísï jimposïni xáni kauia, ka ísï jimposïni xásïndi, jimpokani xáni